Esther Prieto ye una poeta asturiana fundamental nel desenvolvimientu de les nueves lletres asturianes. Ta acabante publicar Tres la quema, Después de la quema, na editorial Trea, nuna edición bilingüe de la so poesía. Ye una poesía intensa, fonda, sentimentalmente dura, que pue acompañar a los llectores. Escribe nuna llingua pequeña, l'asturiano, pero los sos poemes serán lleíos en traducción o ensin ella por munchos llectores futuros de munchos sitios. Con nós esta nueche, en Clave de Fondo, Esther Prieto. La mala suerte. Alcuerda tovía los díes de nena en ca la güela, l'arume a inciensu y fiestes abondes pa guardar. Los hermanos d'algún amigu, la ñeve tempraniego y blanco de tolos iviernos adolescentes. Yera tiempu de pan escaso y bien de risa. Depués allegó la mala suerte, los fíos que morrieron, aquella guapa casa destruyida son agora veles enceses nuna ilesia ortodoxa en Nueva York. Reparte tayos de nada al aire raro d'otra ciudá tamién de ñeve. Foi la vida namás la mala suerte, y piensa de la que camina pa ente casa, vieya y sola, que parió solo hombres de nueche, fíos pa la muerte y esi dolor espardíu peles cais. Caen xardinos y flores a esgaya al otru llau del mundu. Caen nueches como cielos secos nesta ciudá, mientres ella, vieya y sola, enciende veles pa matagar el dolor que yá nun siente nuna ilesia ortodoxa en Nueva York.